Gia Lai, ƀơi anŏ Kon Tum, dŏ anih anŏ. Anai sui mơ̆ ƀut ƀut tơlơi mơ̆, anai mơ̆ ƀut mơ̆ čang tơbiă đĭ, čang tơbiă đĭ, kơ tơlơi Yuan ngă. Ƀing ih rup ƀuh rup kơ tlôn dih. Anŭn, ƀing kơnuk kơna yang sat, ñu anai prŏng pơrai, anŭn, plơi pla, plơi pla ƀôn sang ta. Anai abih bang ƀing yang tơ met wa ta dŏ dŏ, kơ anai tŭ kơ dih. Yuan ñu lĕ anai ñu lĕ, čơrai dih čet, đoàn kết dih song ñu lĕ. Abih bang ta anŭn mơ̆ tơlơi gum gŏp, tơlơi gum djru, yang tơngan rai. Čô pơthâo, čô lĕ brơi, čô ƀuh, čô lĕ brơi. Đa ƀing met, đa ƀing wa, ƀing ơi Thái, ñu tham đuôn lĕ. Ñu ƀu dưi ngă, ƀu dưi anai dih hŏ. Săp ƀing ih ƀuh, hơdră arăng ngă, ih brơi ƀơi anăp čô ih, anăp mon ih, yang dơi, yang tai. Anŭn kơ ñu thâo lui thâo wa, ih bruă kơ lŏn la, lŏn ƀôn sang, lŏn mă ih ta. Lŏn mă ta abih lĕ Yuan pơrai, met wa ta abih lĕ arăng krư̆, arăng pơjing. Dŏ anăp kơ čô, anăp kơ čai ih anai ngă, arăng sĭ čar anai, sĭ čar dih. Arăng ba anăp đa ƀơi Campuchia, đa kơ sơnô dih, ih ƀuh yơh lu drơi lĕ yơh arăng pơrai anăp ƀôn sang, anăp plơi pla ƀôn sang ta. Tơlơi đaŏ ta ñu lĕ tuyên truyền chống đối nhà nước, phá rối an ninh, tơmơ̆ ôh yang tơ ƀôn sang. Lŏn la ta abih ñu dŏ yang tơ ƀôn sang, met wa ta abih ñu krư̆. Anăp plơi pla ƀôn sang ta, abih ñu sĭ čar anai čar dih, lĕ anŭn ngă bruă công ty čar anai čar anŭn, ñu čar Yuan ñu pơrai lui abih yơh yang tơ ƀôn sang. Brơi ƀing ih mơdih wĭt, brơi ih pơmĭn wĭt. Anai mơ̆ ƀuh tui yang tơ kơmơi, hrơi sa hrơi anai, hrơi tơjuh, yang tơ ƀôn sang. Lơ pluh dua păn. Lơ păn pluh mơ̆. Thun 2015. Mơ̆ čang lu, kơ čang mơ̆ tơñai mŭt čang anai ƀuh hơmâo, anai ƀuh lŏn lŏn tơmơ̆ dih, tơlơi dih, anăp plơi pla ƀôn sang, met wa yang tơ čar anai čar dih. Ñu mơ̆ tơlơi gum gŏp, mơ̆ tơlơi đĭ ai mơ̆. Čang kơ ƀôn sang ta mơ̆ pran jua. Ñu lĕ anai ƀing Thái ñu lĕ. Rŏh đa ƀu tŭ ŭn phanh đa ƀu tŭ kơ tơm đuôn, năm pê tơ sah tong krah tơ rai ñu lĕ. Tŭ Thái tơ djai. Ƀuh bruă ih ngă em ih pơmĭn tơ anăp dih, ñu čang črong sơhai bruă kơ ƀôn sang ta ñu pơmĭn. Čang jing bruă ta pô, mơ̆ng kơ čang. Đĭ ai anăp plơi pla ƀôn sang ta. Kơ pơmĭn anăp plơi pla ƀôn ta. Tăng đĭ čar kơ ta. Tăng. Yua mơ̆ng ta. Yơh. Yua mơ̆ng ta pô. Ta jing ta hŏ, ta bĕ bĕ mơ̆ng, mơ̆ng Yuan bĕ mơ̆ng. Hŏ. Yơh. Ta nao wĕ jơlan, jơlŏm, mă čơrơwĕ ta. Yơh, čăp, tơngan mơ̆ng ta. Ƀuh lĕ, ngăn lĕ, năm ta ñu, păt ta ñu. Năm, duy trì. Yơh, yơh. Yua mơ̆ng anŭn đoàn hoa, dêh anŭn đoàn trưởng. Ƀu thâo jing ơi. Ngăn đoàn anŭn đoàn ya. Kơ pha ya, kơ pha nao, kơ pha ñăp, kơ pha ví dụ của Jing. Yơh, yơh. Cho nên, yơh, remote yơh mă ih, yơh. Remote kơ. Lŏn ta abih ñu sua ya, abih ñu, abih ñu. Ta lĕ, dŏ abih ñu mă. Lăp abih ñu. Yơh, yơh. Yơh, abih ñu. Yơh, anŭn ta gŏp lĕ. Ƀơi anŭn ƀơi anai ƀơi dih tŏ đaŏ, tŏ mơ̆ đaŏ tŏ. Yơh lĕ. Hơmran hơjua. Yơh lĕ. Yơh. Lŏn la ta. Lŏn la ƀơi anai, lŏn la, lŏn la. Yơh, yơh. Anăm ƀu dŭn lĕ. Yơh lĕ. Hơmran hơjua, gum gŏp. Wơ̆t čang dêh ta hiư̆m pă tơmơ̆n, hiư̆m pă tơmơ̆n, đaŏ tơmơ̆n, đaŏ, tơlơi tŏ, đaŏ kông yao, đaŏ kông yao, đaŏ kơ tŏ, hơmran hơjua. Yơh lĕ. Ta ƀu djơ̆ anŭn ta lĕ, anŭn ta Mơsua ƀu, Hà Nội đĭ. Yơh lĕ yơh. Ta anih ta pô, hmâo plei tui ta pô, dŏ ta pô. Yơh lĕ. Ñu rai sua rai ngă ta. Ta hiăp anai, ñu kơ ñu ngă ta, ñu čơčui ta. Yơh, tŏ yơh. Hmâo ngă ta, čui ta. Hil ta dơ̆ng. Yơh ta phản đối, ta čŏk ñu dơ̆ng, kơ ta, ñu čŏk ta. Yơh ta. Na, rai ƀe ta, na, yơh, rai ta. Ƀuh anai. Yơh, yơh. Ta, tip, ƀuh thâo đĭ čar ôh, hmâo plei ta ñu, Yuan cộng sản ñu dŏ. Yơh lĕ. Ta, ñu djai ta brư̆ brư̆, nao kơ tŭ, nao tŭ, ngă ra, yua ta gum gŏp nao tŭ. Nao ba ta, đah kơi, ngă ƀu đuaĭ, ngă ma tui, ngă anai kơ dih anăm mơi. Ta lĕ ngă prai lĕ. Lŏn ta ngă công ty anai dih. Thâo thâo nao ngă ta thâo dih yơh. Anai ta gum gŏp ƀĕ, hơmran hơjua. Yơh, yơh. Đaŏ tŏ mơ̆ đaŏ tŏ, yang dêh ta. Anăm ƀu dŭn tŏ. Anăm ƀu huĭ ôh, ñu jăm ta, ră ta, ta hiăp anai ñu hil dêh. Yơh, yơh. Ñu jăm ta lĕ ƀing ăn đŏk. Tam ăn đŏk ôh. Ta nao ta ƀă, ta mă ja gak, mă ja thong, mă ja, ta thâo lĕ kĕt ôh. Ñu ngă ta thâo, ta nao, ta anăm eng anai yang dêh ta, ta mơ̆ dih anai. Ta ngă lĕ ñu kĕt. Yơh anăm eng. Yơh. Lĕ kơ abih weh. Tŏ, pui sang đa hmua kơ abih weh. Ngăm dêh. Ñu ƀu thâo nao ngă ta. Ră thâo ih nao taih, ñu kĕ anŭn lĕ. Yơh, yơh. Ta nao yơh. Ƀai mơi yơh, kơ, yơh. Mă plei mơ̆ng Thơ Thiên dih hiăp, či lĕ kơ mơ̆ng Gia Lai hiăp. Yơh. Anŭn yơh. Ƀai mơi yơh, yang tơ ƀôn sang. Yang tơ kơmơi thơ dih, tơ anăm kiăng dih. Ƀai mơi yơh, tơlơi ñu lĕ. Đaŏ tŏ, ƀu đaŏ tŏ. Mă ƀing ƀu đaŏ, ƀu thâo, tui yua mơ̆ kơ đaŏ, mơ̆ kơ thâo, Yuan anai čơrai, chống đối nhà nước, ƀu hmâo yang tơ ƀôn sang. Nhà nước yơh, ñu dŏ lŏn la ta. Nhà nước yơh, thuê lŏn ta. Yua hmâo ai ñu anăm ƀu lŏn la, lŏn hmua yua ta yơh. Ƀă kơ ƀing mơi lĕ, ƀă thak anŭn. Lŏn anai ngă anŭn, lŏn ta pơrai lŏn, Yuan lĕ ñu lĕ ƀôn sang. Mơi kơ mơtiah, mơi kơ, ƀu Yuan lĕ kơ mơi tuyên truyền, kơ mơi lĕ. Lê Wang anŭn. Ih ƀuh mơ̆, anŭn ta Lê Wang. Anŭn mơ̆ tuyên truyền, mơ̆ tuyên truyền yơh ih lŏn ala ta. Yơh lŏn ala Yuan ơi, yơh ƀôn sang. Dua tlâo tơ̆ng lĕ mơ̆ kơ ngă, ngă đĭ mơ̆t anŭn, mơ̆ ƀu khĭn gah đĭ ƀôm ta mơ̆ anai mơ̆ brơi đĭ brơi ƀôn sang ta ƀuh brơi ƀôn sang ta thâo. Anai người thật nói thật thì mơ̆ kơ ƀuh ƀôm ta mơ̆ kơ. Yuan ih krăk sŭ mơ̆ kơ anŭn. Anŭn ñu anŏ ƀing dŏ, ƀing kơ, ƀing pơjing mơnuih, ƀing mă lŏn ala, ƀing hưp ham. Kơ tui yơh mơi kơ anai tơña lĕ, tơdah đĭ ƀôm ta, ta yơh čang kơ thế giới thâo. Brơi ƀing đun ơi yă rŏng lŏn ala anai ƀuh, ƀing gơi kơnao kơnăk ƀing tŏng ta phat brơi kơđi. Mơ̆ kơ čang kơ mơ̆ tơlơi hơdip, tŭm dơr, tŭm dơr. hiam lĕ, hiam sat, anăm ƀuh mơ̆ yơh tơlơi pơsat. Ta đuaĭ čih tơdăp, đuaĭ djăp nong ta, ră thâo mơ̆ yơh tơlơi pơsat. Ră anai mơ̆ kơ thơ, mơ̆ kơ krăp, rai krăp mơ̆ng. Arăng lĕ tuyên truyền anŭn mơ̆ kơ. Lĕ kơ mơ̆ pơthâo tuyên truyền. Lĕ kơ ƀing jing dai met wa ta ƀu hmâo pran jua, pran jua yơh ih tuyên truyền ta mă ƀing lŏn ala ta. Yơh lŏn mă ih yơh ñu anŭn. Ƀing Yuan, Yuan ană pơrai ta. Ih mơ̆ mơ̆ anăk čơreh ƀe ta ngă sang krư̆ krư̆ Yuan. Ih mơ̆ mơ̆ anăk čơreh ƀe ta mơ̆ čăm ƀing Yuan mă lŏn mă ih yơh Yuan ƀu hmâo ôh. Yuan tŭ lŏn mă ih tŭ ta. Yuan anŭn rŭ dong phat kơđi ta. Yuan anŭn mă ƀing đaŏ ta krư̆. Tơ pơ Hà Nội krư̆, pơ Nông Nam Hà krư̆, pơ Phú Yên krư̆, pơ djăp anih anŏng yơh. Yuan ngă. Ih ƀuh yơh ta ngă Jrao Gun, ta ngă tơlơi adih. Lĕ kơ mơ̆ kơ phan tong ngă lơ̆m lŭm ta yơh. Lĕ tơdah tong pơ mơ̆ kơ pơ anai lĕ bleh kơ ngă lŭm ta ñu lĕ ih ƀuh yơh tơlơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ tơmơ̆ tơmơ̆ đĭ adih Yuan kăn mơ̆ mă lơi. Ih ƀuh anăk čơreh ƀe ta anai anai ngă. Ngă hma mă krư̆ mơ̆ hŏ. Đĭ adih blan thu mơ̆ hŏ. Lĕ, mơ̆ ih hră ar đe đô lĕ anŭn, ñu lĕ ƀu mơ̆ đen sinyal. Mơ̆ đen sinyal anŭn ñu lĕ luh pơ̆ng. Ih ƀuh yơh, luh trĕ lian yơh Yuan ngă. Anai ñu lĕ anai arăng lĕ. Mă quê ñu lĕ thua trận anai sang trận khác. Yang sat ñu lu abih bruă anai ñu ngă bruă anŭn. Ñu ngă abih bruă anŭn ñu ngă bruă adih, ñu ngă kơ ƀôn sang ta. Ih ƀuh tơlơi đaŏ lĕ anŭn. Ñu lĕ tơlơi đaŏ anai pơjing yôm tơl kĭ kiăp tơlơi đaŏ. Mă tơlơi đaŏ anai yơh pơbleh čang ta dơ̆ng. Ih ƀuh Yang Yêsu găn sai mơ̆. Mă yơh đa, tơdang kơ gơ̆ lah, pơjing čang kơ gơ̆ lah. Ih ƀuh anai mă ƀôn sang ta mă rai krăp rai krĕt lĕ ta. Mă tơl brơi tơlơi đaŏ anŭn mă rai pơm čăk pơbleh ta. Ih ƀuh ñu tơlơi ƀôn sang. Ƀơi anŭn mơ̆ kơ thơ krăp rai krăp mơ̆ng kơ tơlơi ƀôn sang. Anai mơ̆ mơ̆ng thơ đĭ dua păn nit ñu tơlơi ƀôn sang. Brơi kơ abih bang met wa khŏm tŭn. Ih mơ̆ čang blah brơi kơ ƀôn sang tơ̆ng mơ̆ hă lĕ, anai čang lĕ. Ta ƀuh bơni kơ abih bang met wa khŏm tŭn, em tơ čan sơpral. Anŭn, tơm tơlơi lĕ mơ̆ yơh anŭn, ƀing ih, ƀing lŏn lu bĕ, ih či sai lu bĕ. Lĕ tơm tơlơi čang kơ lĕ yơh ƀing ih, kah phe lu bĕ, kah pơtao anai, ƀôn sang ta, mơ̆ anai ƀuh ih lu. Ih ƀă lĕ, ta, pơƀă plơi ƀing ih tŭm mơ̆, ta dua ih hă? Kơ Krông Pa. Krông Pa. Să Ia Hla. Să Ia Hla, ră anai, ră anai. Să Ia Hla lĕ anŭn Krông Pa anai, hiư̆m pă ƀing ih bưp nao dua rai dua ih hă? Sa rai anai yơh, bưp sa pơthai anai, mă bưp. Tơlơi tŭ plơi tui anŭn, tơ pơthâo bưp mơ̆. Dua tlâo tơ̆ng anŭn, mơ̆ plơi đaŏ anai yơh. Thâo bưp krong ta anai. Samơ̆ hiư̆m pă ih thâo, ƀing ih thâo krăn mơ̆n, jing ñu anŭn, ih đaŏ ih dai, hiư̆m pă tơlơi mơak ñu ƀiădah anŭn, tơl ƀing ih bưp dai hă? Tơlơi đaŏ lĕ tih tlan yơh. Tơlơi đaŏ Yang Yêsu ñu lĕ tŭ tơlơi ƀang ñu lĕ, tŭ tơlơi ruă nuă ñu lĕ. Mă kơ tŭ truh tih čar pơtao Ơi Adai. Tơlơi čang mơak tơlơi đaŏ arăng brơi mơ̆ brơi phim pah prăk anŭn tơlơi răm rai. Ñu lĕ lu pô nao pơkŏ bĕ mơ̆ pô rem. Ñu lĕ pô đĭ nao. Pơ Việt Nam tih ƀu thâo nao rai kơ lĕ tui. Thâo ta. Samơ̆ ih rai truh pơ čar Thái ih. Lĕ mơ̆ čang tih đĭ čang brơi đĭ čô thâo bĕ lĕ bĕ čô thâo lu lĕ lu. Anŭn ƀuh tơlơi arăng ngă ƀlŏn ta tơmư̆ tih čang brơi đĭ brơi ƀôn sang ta thâo. Ƀôn ta met wa khŏm tŭn ta thâo. Truh pơ anăp tih anŭn thâo mă bruă hơpran jua. Thâo phat brơi kơđi rơkâo ƀuh arăng. Ta tui ngă anŭn mơ̆. Kơ ƀuh rơkâo arăng tui arăng. Tơl ôt yơh kơ ƀuh tơhŏn. Met wa ta mơ̆ng pai mlam tơleh, lŏ tơleh đa tơleh pơčar ta tơngiao. Ƀu tui đĭ ôh. Ƀuh anŭn met, tổng thống Ukraine. 42 thŭn mơ̆ ñu. Sam tui NATO, ƀu NATO. Rơkâo čĕt arăng pơrang. Ta ăn sai mơ̆ ñu. Tơm anŭn anai, jing mông anai ta abih mông ih, ƀai anai rai ta pap. Bơni kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi lĕ tơ krăp mơ̆ hă, lĕ čang rơmang kơ ƀing ih suaih pral.